Takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao. Uaingsouh ye Tripura raijo wo tongnai chini bru takhu, chini Tipra dopha, chini 22 ta jati joto dopha no skang wo bo hor ni somoi yo tini kau tha thainoi bo aini channel ni pokhe dei yo kau sa ye khnari ni hing ye ang nrao ni buskang wo hor ong ye pho social media rao wo bangma chini jara bru pho ongthou, Tiprasa pho dopha ni bsing yo tini BJP surrender thanng ou, CPIM wo surrender thanng ou, tini Congress wo surrender thanng ou, koyekta zaga wo chung bodei khe nuh tong ou. Bo no se sa aini kau kchaihmung. Akhe TSP pho, kma pho, abdima rao chini bru rao bangma yapri se lepai ye tong ou. Bo kunu right khe ang ma tong ya. TSP kunu din wo bung keha chouh bai jati wo baithang wo mthangmaima lama kroi nuh ya khou. Akhe 30 khan candidate bai pho chung Tripura raijo wo thanng tongmai ya. Are mi gothon, sorkar gothon khe nai pho no 31 nang ou, bo ni bade chung thanngmai ya. Akhe o thangha no skaoh ni ta nai di, thangha ni mari yo se joto chung vote sulai ra nai hing ye. Joto chini bru bsong akhe Tiprasa 22 dopha wo chung Tiprasa hing ou, 22 dopha wo chung joto thangha tonglai na. Mamo hing khe BJP 5 bosor wo chung no thokai ha. IPFT no bai alliance partner khe ye IPFT no thokai yag ha. Chung jonogon rao kha silai sna. Leader hamya le hamya ni se. Leader le chaya ni se ha. Are khe leader rao no party ni leader khe tongnai, Tiprasa rao ni bsing yo gbangma chung no, gbangma bosi akhe thokemo chung simai ha. Are mi o Tiprasa, Tiprasa ni bsing yo no tini lasing ye nini ADC ni bsing yo, nini tongthai ni bsing yo, being bai se yag ou, being bai phil yag ou. Akhe election ni buskang khe nouh rinai, tui rinai, current rinai, akhe taoh wo sakha scooty baohnai, skang wo khe bike, laptop rao, smartphone rao nouh rinai hingmo tini lasing chung mai ya khou. BJP government rao bodei khe ye lai thanai 2018 wo kau ktor ktor sa ye tini lama kroi zaga wo lama rinai, seven pay commission porjonto ri thaoh nai hing ye. Centre ni ching yo sa, gbangma brouh sa ha, 10,323 jona rao no pho chakri lanai hing ye, uchih din khe samphai ye sa ha. Arphuh tini lasing ye brao 10,323 jona pho chakri kroi khe ma tongpai khou. Akhe abo thaoh phi ya, lama kroi zaga wo lama rinai hingmo. Tini lasing ye chung lama kroi khe hingma tong khou. Doctor kroi zaga wo doctor rinai, tini lasing chung doctor kroi khe ma tong khou. Bodei khe se chini ST, jonojati, upojati, tribal, are hing ye hingmo jati ni bsing yo chung no maha pho development khe ya. Akhe corona mai ye thoi khe rang 5 lakh rinai, 10 lakh rinai, chung keha pho corona mai ye thoi tong pho, keha pho chung 10 lakh pho mai ya, 10 poicha pho mai ya, 5 poicha pho mai ya khe ye chung no philnai BJP IPFT no de tini no hamyagpai ye tong pho. Lai thanai 25 bosor wo Bamfront, Left Front sorkar tuiphai phuh wo 25 bosor wo no brao development khe mai ya ong tong khe, taoh buskang wo tma chung no chari nai. Bo no pho chung siphai ni nang ha takhu rao. Tini phai di chung sorkar kta, haphang kta khe ye taoh bo buskang phainai 16 tarik wo joto chini Tiprasa dopha chung kau kha khe ye chung no bini bai upojati jonojati, ST, tribal, upojati hing toimo ni slái yo le chung bo mmung phaslái phaslái khe party mungha phai khe mmung phaslái ou, party mungha phai khe mmung phaslái ou khe ye chung no thung toimo bini yak ni sleing ni chung pho baihkhouh ye youhmai naima. Tini bo bagra tong phuh wo jora wo chung saohthaihlai sna hing ye joto chini Bru dopha akhe Tiprasa dopha rao no aini channel ni pokhe di yo nono kauma kchaih ou. Akhe no bo channel no ham yag khe subscribe, like, comment, share khelai di. Joto chini Tiprasa dopha rao joto no hambai, akhe joto no khlumo skang ou. Tini taoh bo hor ni somoi yo, tini bo jora wo Tripura rajyo wo bangma rajnitik bai chung no phri yagmo chung si ya kho ong tong mi khe, chini bobisot ni life wo, chini msu bsa bora rasi yo tma ong nai, abo no se chung joto Tiprasa rao sini nang ha. Nung rangkhau poicha maimo bai BJP yo thanngmo, CPM thanngmo, Congress thanngmo, nini yakoung wo rua taing bai ye hingmo dei se ong nai. Akhe chung bangma brouh chini Tiprasa rao ni bsing yo bini bai búthe ou, bini bai raid khe ou, bini bai mthoi yag ou, ha se ou, nouh se ou, ong tong pho chini kuno Tripura elaka wo tongnai chini jara Tiprasa rao ni bsing yo mungha no pho bichar kuno judge tini chung mai ya. Bo no chung sini nang nai, nung BJP khe tong pho, nung CPM khe tong pho, nung Congress khe tong pho, nung TSP khe tong pho, nung TUJS khe tong pho, bibhinno nung rajnitik khe tong pho, nini khoti ongmo no nung jati ni khoti no nuh ye, jati no kmammo, jati no mthe yagmo, abo no kha samung khe tini nung obo chung no philnai party yo, please nung ta thanng di. Tini yo jati ni no mthang ni nai khe, jati no tuikhouh ni nai khe, jati no tuisa ni nai khe, kau thanng ha, kau ba ha, kau la thanng ha khe ye, yapri se ye. Phainai 16 tarik 2023 ni bo mas ni 16 tarik yo chung joto thanng ha ni mari yo bu suye kplái khe ye chung bo ha ni sleing yo naima chini mai khalai rangzag bai chaoh ye chálai nai joto chini Tiprasa dopha rao no palma saing ou. Akhe jara BJP kormi khe ye tongnai takhu rao no chini Tiprasa ni bsing yo chini jara BJP, CPM, Congress khe tongnai, Trinamool Congress khe tongnai, TSP khe tongnai joto chini Tiprasa rao no pho palma saingphi ou. Phai di tini bo mas ni 16 tarik yo chung omo tui marka wo salha vote rilai na. Tini yo joto nung mai khe BJP ni rang pho chá di, CPM ni rang pho chá di, Congress ni rang pho chá di, nung maimo dabil pho la di, arpho vote sumo salha le chung joto mchilai ye thanng ha khe tonglai rana hing ye. Taoh bo hor ni somoi yo chini joto Tiprasa kongthai bara rao no aini YouTube channel ni deing yo no joto no pal saing ou, no joto no hambai, no joto no khlum ha. Tini ang sakromo, saderamo tong khe no kari khoma khe di, akhe no chá khebu like, subscribe, share, comment khe ri di hing ye joto tini Tiprasa rao no pal saing ou. Hambai.